Mono tosala yani bankatu eze. O mama, mono tosala yani bankatu eze. Oke mama, bu kwenda bana bayungene. Oke mama, bu kwenda bana bayungene. O kidilu kia mama tala mono mu kiadi. O kidilu kia mama tala mono mu kiadi. Ye wiri mabwidi daka, mabwidi daka. Ye wiri mabwidi daka, mabwidi daka. O mama, kidilu kigoso. Ibeni mama. O mama, kidilu kigoso. Ibeni mama, bandoki tubazola yikuna. Ibeni mama. Twiza maza ka zena ko. Tufweti kwendanga ye bibido tii kuna maza. Long trajet, nanga mpe ba à 7 kilomètres. Tufweti diata tii kuna maza kuna mu kwenda teka maza. Mvindu ya yonsono yeti tuka kuna zulu kuna, beto i yoyo tweti teka ye nwa. I dina tumwenanga vo tweka ye zi infection. Zi infection, donc, ntangu zankaka, bwa pusa leo, mfisi mfisi ngieti mona, oh, mukusa, mukusa, mukusa. Kwaku twena ku maza, fleuve, le fleuve. Donc, bake nde i kuku kiakala vwandanga ku nani, ku vata dia Mbanza Nsanda. Mais bayiza mona nde ka bufwanane ko. I tomboka kiatomboka kuna village Kimbemba. Kimbemba tii Luozi. Nga mu ntama, bankaka zeto bu bakala, buna bake kwaku kiakala lwakilanga. E kumbi kiakala vwandanga, bu kivwendi kwaku, zi camion zisabukidi zele tii Luozi. Buna nzadi yayi itutamanga mbizi, ba pêcheurs mpe bakalanga, c'est chaque jour. Vo mbazi mpe mu nsuka mpe wena kwiza sumba mbizi, wena kwiza bwana zi pirogue, ba pêcheurs beti sa pêche. I maza mama ma, buna i mama tukwiza yobilanga. Babo, bakento ye babakala, babo. Village ya mbote yena mais... Donc nge mosi weti mona kaka nde village ya mbote mais ka yena toilette ko, ntangu zankaka mane nsatu ya toilette mais fweti nokanga evo zioka kuna nsi ya bititi, mpasi vo wenda wasala toilette, wakisa se soulager. Kuna tweti lomba kwa beno bamfumu, mu kinzambi ye mu zola kweno, mpasi vo lwiza lwakutukubikila mama tweti mona mpasi. Muna nanga i momo. Donc ça, c'est comme vous voyez là-bas, c'est notre clinique universitaire, campus de Mbanza-Nsanda. Donc, c'est ici où les étudiants en sciences infirmières viennent faire leurs pratiques. Et ça, c'est la petite pharmacie du centre. Donc, voilà un peu, déjà au niveau du village. Parce que ça, c'est la recommandation du ministère de l'ESU. 10 lits à l'intérieur. Vous avez le bloc opératoire, vous avez la petite pharmacie et vous avez la maternité dedans. Donc, voilà un peu ce que nous avons. Ça, c'est l'église de la Sedeco, Mbanza-Nsanda, et c'est un peu ça. Alors, notre guest house pour loger les enseignants, c'est de l'autre côté. Donc, c'est un peu ça. Et il y a quelques étudiants de haute école et de l'université qui sont là aussi. Peut-être qu'ils auront un petit mot là aussi, là-dessus. Bon, je crois que c'est ça, là, que je peux commenter. Mais au moins, nous sommes en train de faire quelque chose et les habitants sont contents. Vous voyez les vieillards, hein, ils sont là, ce sont des malades, hein, qui profitent, hein, grâce à notre clinique universitaire. Voilà le papa, papa. Sen TV Fara Fara est une chaîne YouTube œuvrant pour la promotion de médias de proximité. Sa mission est de former, informer et divertir ses téléspectateurs. Nombreux lui font confiance en l'associant à leur cérémonie. Faites la même chose, vous ne serez pas déçus. Nos services : couverture médiatique, retransmission en direct sur YouTube, annonces, événements, publicité, mariage, deuil, anniversaire, documentaire, émissions, découverte, concerts, promotion de vos clips et théâtre ainsi que le jeune talent. Surtout, commentez, partagez, likez la vidéo si elle vous a plu. Car le travail de qualité, c'est nous. Nkatu mi kubakidi ntangwe. O mama, munu tusala yani bankatwele. O mama, munu tusala yani bankatwele. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi mama bu kwenda bana bayungene. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. Ye wili mabwidi diaka, mabwidi diaka. Ye wili mabwidi diaka, mabwidi diaka. O mama kidilu kikoso, ibeni mama. O mama kidilu kikoso, ibeni mama. Bandoki tubazola yikuna. Ibeni mama. O kina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O kina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi mama bu kwenda bana bayungene. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. Ye wili mabwidi diaka, mabwidi diaka. Ye wili mabwidi diaka, mabwidi diaka. O mama kidilu kikoso, ibeni mama. O mama kidilu kikoso, ibeni mama. Bandoki tubazola yikuna. Mena awa, Kimpese beto kota ve, bifurcation mbala mosi beto me kota kwaku. Beto me luta ba Malanga na Mpimpa, ba Kiasungwa, mwa babwala ya nkaka ya fioti fioti, mena beto me kuma neti milieu ya Kimpese na Mbanza Nsanda. Donc, ba ke bokila awa chantier Malele. Mu vwanda même 5 ans na compte église néo-apostolique, na kati ya bwala yayi. Donc, mena, côté beto ke na kwendaka, beto ke diaka ve ntama. Beto ke diaka ntama, beto ke na kwenda na bwala Mbanza Nsanda, Mbanza Nsanda. O kina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O kina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi mama bu kwenda bana bayungene. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. Ye wili mabwidi diaka, mabwidi diaka. Ye wili mabwidi diaka, mabwidi diaka. O mama kidilu kikoso, ibeni mama. O mama kidilu kikoso, ibeni mama. Bandoki tubazola yikuna. Ibeni mama. O kina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O kina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Mono Papa Thomas, mvwendi ku vata diadi dia Mbanza Nsanda. I kuku mpe tukudidi, i kuku mpe tuvwandanga. Buna twena ye regret kaka yayi tweti songa kwa beno batata mfumu. Twena ye dispensaire ya zone de santé ya IME Kimpese. Mais zone de santé ya yeto yayi ya IME Kimpese yi bayiza sa poser kwaku ku village Mbanza Nsanda, yayiza fwa. Tuka buna yafwilanga, dispensaire ka yizibukanga diaka ko. Donc, mpasi zikalanga yeto, vo muntu belele, buna tufwete kwenda ntete kuna Luozi. Ntangu zankaka kwena ku mpe ye mbongo ko. Muntu mpe wele fwa mu nzila. Buna i dina tweti lombila vo lukutuvutudila ntima ku nima, mpasi vo lwakutuzibudila lupitalu. Même zi pharmacie mpe, ka vena mpe zi pharmacie za kedika ko. Bio bia haha, donc, zi ba détaillant kwandi bena. Buna tweti lomba kwa beno batata mfumu, mu kinzambi, lwakututudila lupitalu, lwakututudila pharmacie, mpasi vo twasanga facilité mu sumbanga bilongo, mu fimbongo fio filendele. I dispensaire mpe tuka buna yayi, Kala Vimpi yi babokilanga yo. Village Mbanza Nsanda. Buna, lukutuzibudila lupitalu. Tuka kiese twena kulusonga nsangu zazi zi tweti kulusonga kwa beno bamfumu. Bika lwazibula ntima, mpasi vo lwakututudila lupitalu. Twena ye zi école, zi école primaire zena, twena ye deux écoles primaires, CBCO na l'Armée du Salut. Twena mpe ye deux écoles secondaires, twena mpe ye université kwaku. Buna tweti songa mambu kwa beno bamfumu, mpasi vo lwakutuyekamanga, ye lwiza mpe lwasanga visiter mpe village yayi, kidi lwazaya bu yenina bunene. Mpasi zikalanga diaka yeto, ka twena ye zi pompe ko. Pompe za maza ka zena ko. Tufweti kwendanga ye bibidon tii kuna maza, long trajet, nanga mpe ba à 7 kilomètres. Tufweti diata tii kuna maza kuna. Mu kwenda teka maza, mvindu yayonsono yeti tuka kuna zulu kuna, beto i yoyo tweti teka ye nwa. I dina tumwenanga vo tweka ye zi infection. Zi infection, donc, ntangu zankaka, bwa pusa ho, nde ho, mfisi mfisi ngieti mona, oh, mukusa, mukusa, mukusa. I dina tweti lombila kwa beno. Lwiza, lwasa visiter village, mpasi vo lwakututudila kani même pompe bia maza, même bi toilette mpe, tuka ba ntandu kia bambuta zeto. Bambuta zeto, ka basau kitungila bi toilette ko. Babu village ya mbote yena, mais donc nge mosi weti mona kaka nde, village ya mbote mais ka wena toilette ko, ntangu zankaka baka mane nsatu a toilette mais fweti nokanga evo zioka kuna nsi a bititi. Mpasi vo wenda wasala toilette, wakisa se soulager. Kuna tweti lomba kwa beno bamfumu, mu kinzambi, ye mu zola kweno, mpasi vo lwiza lwakutukubikila mama tweti mona mpasi. Muna nanga i momo kaka makedi yami. Tusalanga mpe kweto pêche. Mpe ya kwandi mpe tusalanga. Vo zi engins zizi diza zi filet. Mwa groupe yayi, nanga, tusidi partager groupe, nde ya groupe yayi. Zi filet zozo, nanga beno lwena kwenda ku nzadi. Mpasi vo, bu lwele sala, lubeki fimbongo, lukabudi. E bana diaka nde, a mbazi, banani bena kwenda, e bana bena kwenda. E bana mpe bele, mpasi vo, ntombokolo yatatamana sala kwa bawu, ye bo beti sala, ye beno mpe lwena kutuvana zi engins. Tusalanga mpe bilanga, bamama mpe basalanga bilanga, ye beto mpe bamatata mpe tusalanga bilanga. Kansi mbakulu yena kwandi, kansi nzila ya mbi. Ntangu zankaka lenda baka fufu, lenda baka fidioko, lenda baka finguba, evo masangu. Kansi zinzila za mbi. Mabulu-mabulu zayika. I dina tweti lombila kwa beno bamfumu. Lwakutuvananga moko. Lwakutuvananga moko mu zola kweno. Buna, i momo kaka makedi yami mamfweti kulusonga. Kadi ndwandu weti kutusa filmer, yani tukidi kuna Boma. Nkatu. Une grande village yena, buna mfweti kwenda se filmer. Mu zinzila, zinzo. Kadi twena zinzo za ntoko ngala aha kansi mpasi kwandi. Mais, vo momo ma tweti mwena mpasi, momo matukulukembi vo mavangamane, buna e beto kiese, e beno mpe kiese. Buna bika Tata Nzambi ya Mpungu kakulusadisa, ye kakutusadisa mpe beto. Bonso matulombele kwa beno bamfumu. Ok. Sala kweno mu yenge. Okina kikala kilumingu bakidi ntankwe. Okina kikala kilumingu bakidi ntankwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi diluki dia mama tala munu mukiadi. Odi diluki dia mama tala munu mukiadi. Ye wili mabwidi diaka, mabwidi diaka. Ye wili mabwidi diaka, mabwidi diaka. O mama kidiluki goso, ibeni mama. O mama kidiluki goso, ibeni mama. Bandoki kubazola yikuna. Ibeni mama. Okina kikala kilumingu bakidi ntankwe. Okina kikala kilumingu bakidi ntankwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi diluki dia mama tala munu mukiadi. Odi diluki dia mama tala munu mukiadi. Ye wili mabwidi diaka, mabwidi diaka. Ye wili mabwidi diaka, mabwidi diaka. O mama Kwaku ku twena ku maza, fleuve, le fleuve. Donc, bake nde i kuku kiakala vwandanga ku nani, ku vata dia Mbata Nsanda. Mais bayiza mona nde, ka bufwanane ko. I tombuka kiatombuka kuna village Kimbemba. Kimbemba tii Luozi. Nga mu ntama, bankaka zeto bu bakala, buna bake kwaku kiakala lwakilanga, ye ku mpe kiakala vwandanga, bu kivwendi kwaku, zi camion zisabukidi zele tii Luozi. Buna nzadi yayi, itutamanga mbizi, ba pêcheurs mpe bakalanga se chaque jour. Vo mbazi mpe mu nsuka mpe wena kwiza sumba mbizi, wena kwiza bwana zi pirogue ba pêcheurs beti sa pêcher. I maza mama, buna i mama tukwiza yobilanga. Babo, bakento ye babakala. Mais ntangu a yobila, kulendi kala mu mpene ko. Fweti kala ye binkuti biaku bi wena yobidila, ntangu zankaka lenda mona ngudi aku weti yobila, allez nge wele ku mpwani, ka kiese ko. Muna i dina bu mu yobila, ka tukalanga mu zi sous-vêtements ko, muna tuvwatanga bilele. Mpasi vo mu kisa se protéger, mu lunda luzitu lwa nitu aku. Buna yayi village Mbata Nsanda. Bake i vava kiabanga, mais bake ka kiasala kwaku ko, kiayika koko. Ya mu dia nani yo, nzila mpe ya mbi kwandi mpe yayika. Nzila ya mbi, i dina bamona nde abu, c'est mieux bake kiatombuka fioti kuna dibungu dia Kimbemba. Mu sa ki dibungu dia Kimbemba beki tii Luozi. Muna i momo makedi yeto, nga zi pirogue zena za nsadila pêche. Itoma dia mbizi. Ok, merci. Okina kikala kilumingu bakidi ntangwe. Okina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi mama bu kwenda bana bayungene. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. Ye wili mabwidi dada, mabwidi dada. Ye wili mabwidi dada, mabwidi dada. O mama kidilu kigoso, ibeni mama. O mama kidilu kigoso, ibeni mama. Bandoki tubatona yikuna. Ibeni mama. Okina kikala kilumingu bakidi ntangwe. Okina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi mama bu kwenda bana bayungene. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. Ye wili mabwidi dada, mabwidi dada. Ye wili mabwidi dada, mabwidi dada. O mama kidilu kigoso, ibeni mama. O mama kidilu. Guerre zonga. Ah, guerre zonga. Guerre zonga. Wala kita na parachute. Kabu, guerre zonga. Voilà. Kombo na nga Gloire, awa toza na mai, ba nini, to pêcher. Tokota na kati, tokota na Luozi. Awa toza na Mbanza Nsanda. Soki omoni bwatu oso tobetaka pêche. Toza deux personnes, boke bwaka filet. Ntango bobwaki filet, ta bokiti mwa moke, bobendi mwa mbisi. Bozwi mwa mbisi. Ebale eza monene. Po nde tozalaka na babwato moko boye na ba pirogue. Ta totya bwato na hors-bord. Kwaku Mbanza Nsanda tusanga vivre mu vie ya pêche. Bo na ye nlungu, bo na ye minsinga, una facilité mu sala pêche. Bu kuna ye bio ko, moyen wa sala pêche mpia. Fweti sala pêche, fweti kota ku kati, lutuba nsinga. Lutubidi, lukitidi mu banda, pa, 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 tii bu lulweki place ku lwena bendila, lubendele, lwena benda, lubeki mbizi. Mbizi yo yi lubweni, ya lwena baka, ya lutekele. Teka vo luzolele lutekele kwaku, luzolele teka ku Luozi. Kilo kena mu 8000. Bonso wau nsinga, quatre personnes tutubanga wau. Didi babokelele nguba difuma. Lwena quatre personnes lweti sadila. Bakanga mpe mbizi zazo ya yo yi kabweni. Kakipanga mbizi. Mais kuma difuma. Wakina kikala kilumingu bakidi ntankwe. Wakina kikala kilumingu bakidi ntankwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi mama bu kwenda bana bayungene. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. Ye wili mabwidi dada, mabwidi dada. Ye wili mabwidi dada, mabwidi dada. O mama kidilu kigoso, ibeni mama. O mama kidilu kigoso, ibeni mama. Bandoki kubatona yikuna. Ibeni mama. Wakina kikala kilumingu bakidi ntankwe. Wakina kikala kilumingu bakidi ntankwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Odi mama bu kwenda bana bayungene. Odi mama bu kwenda bana bayungene. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. O kidilu kia mama tala munu mu kiadi. Ye wili mabwidi dada, mabwidi dada. Ye wili mabwidi dada, mabwidi dada. O mama kidilu kigoso, ibeni mama. O mama kidilu kigoso, ibeni mama. Bandoki kubatona yikuna. Ibeni mama. Wakina kikala kilumingu bakidi ntankwe. Wakina kikala kilumingu bakidi ntankwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani Bankatwele. Moi, c'est le professeur Timothée Walomba. Alors, DG de l'Institut supérieur catholique de gestion et de développement, campus de Mbanza Nsanda. Nous sommes dans le village Mbanza Nsanda. Nous sommes en pleine session d'examen. Nous sommes en pleine session d'examen. C'est comme ça que je me retrouve ici à Mbanza Nsanda, devant le bâtiment administratif de l'Institut supérieur catholique, université de proximité. Parce que le chef de l'État avait dit, il faut le projet de 145 territoires. C'est-à-dire que tout ce qu'on peut retrouver dans les grandes villes doivent se retrouver aussi dans les territoires. Voilà la raison pour laquelle moi, je pense qu'en tant que professeur de l'université, de planter une université de proximité pour que nos D6, aujourd'hui qui se font professeurs jusqu'en 6e des humanités. Alors, ils se font professeurs des humanités ici. Nous avons pensé qu'il faut les aider pour qu'ils deviennent aussi qualifiés. Parce que dans la plupart, comme vous trouvez dans notre territoire de Songololo ici, a beaucoup d'écoles, plus d'une quarantaine. Mais les D6, ils vont jusqu'en 6e des humanités. Pour quelle fin à nos enfants ? Et c'est comme ça que nous avons pensé que nous avons suivi le conseil de notre chef de l'État qui a compris au moins, la RDC a la chance d'avoir pour la première fois un chef de l'État qui a compris que il faut que le développement doit partir de la base avec le projet de 145 territoires. C'est pourquoi nous emboîtons le pas au chef de l'État pour venir implanter des universités, même dans des villages, pour que les gens puissent étudier. Alors, nous sommes en train d'aider l'État. Et notre souci, c'est que l'État congolais aussi puisse nous accompagner. Parce qu'avec notre propre moyen et les moyens de bord, ça ne peut pas permettre à ce que nous ayons tout. Mais vous comprenez avec moi que nous avons l'informatique de gestion. Nous avons les ordinateurs, nous avons les sciences infirmières. Vous avez trouvé le centre de santé, hein, et nous avons aussi, pour ceux-là qui n'ont pas de diplôme d'État, qui ne peuvent pas avoir l'accès à l'université. Nous avons amené le véhicule auto-école qui a déjà commencé à fonctionner. Donc vous trouverez que tout ça, c'est pour donner aux filles mères. Nous avons le centre d'atelier coupe et couture. Donc nous sommes en train de faire tout et nous sommes en train aussi d'aller dans les apprentissages de projets agricoles. Nous avons emblavé 1 hectare de maïs et des arachides, justement pour apprendre aux jeunes gens des métiers. Donc voilà un peu ce que nous sommes en train de faire à ce niveau. Mais moi, je ne suis pas d'ici, je suis à Kinshasa, mais au moins, on est dans des périphéries justement pour que nous puissions aider aussi la jeunesse congolaise et puis emboîter les pas au chef de l'État, l'accompagner de sa vision de 145 territoires. Voilà pourquoi on se retrouve ici. Donc, vraiment, je suis ravi pour que, avec cette occasion, d'aider, vous puissiez aussi découvrir que ce n'est pas seulement à Boma, ce n'est pas seulement à Kinshasa, mais il y a aussi des petits endroits, hein, où se passent aussi de grandes choses. Par exemple, vous avez trouvé le bâtiment administratif. Donc, même n'ont pas ça dans les villes, mais dans les villages, vous trouvez des beaux bâtiments administratifs, voilà, bon, mais avec des briques cuites. Donc, c'est déjà quelque chose. Je crois que vous avez vu notre centre de santé, hein, avec les étudiants en sciences de santé. Vous avez vu les guest house pour les enseignants visiteurs. Donc, les enseignants viennent de partout. Donc, tout ça par notre souci d'aider la population locale. Donc, ça, c'est comme vous voyez là-bas, c'est notre clinique universitaire, campus de Mbanza Nsanda. Donc, c'est ici où les étudiants en sciences infirmières viennent faire leurs pratiques. Et ça, c'est la petite pharmacie du centre. Donc, voilà un peu, déjà au niveau du village. Parce que ça, c'est la recommandation du ministère de l'ESU. Qu'à chaque fois quand vous avez des options, il faut que les options puissent être accompagnées par leur laboratoire. Et par exemple, pour le cas des centres de santé, nous avons notre clinique universitaire. Et avec 10 lits à l'intérieur, vous avez le bloc opératoire, vous avez la petite pharmacie et vous avez la maternité dedans. Donc, voilà un peu ce que nous avons. Ça, c'est l'église de la CBCO, Mbanza Nsanda, et c'est un peu ça. Alors, notre guest house pour loger les enseignants, c'est de l'autre côté. Donc, c'est un peu ça. Et il y a quelques étudiants d'auto-école, de l'université qui sont là aussi. Peut-être qu'ils auront un petit mot là aussi, là-dessus. Bon, je crois que c'est ça, là, que je peux commenter. Mais au moins, nous sommes en train de faire quelque chose et les habitants sont contents. Vous voyez les vieillards, hein, ils sont là, ce sont des malades, hein, qui profitent grâce à notre clinique universitaire. Voilà les papas qui ont soin. Ici, on ne perfusait pas. Mais grâce à l'université, on perfuse, on transfuse, hein, on opère. Alors, c'est comme ça que nous allons continuer à encourager la vision chère du chef de l'État, hein, celle de projet de 145 territoires. C'est-à-dire que même dans des recoins, même dans des villages, même dans des milieux reculés, on peut faire quelque chose. Mais tout ça, c'est question de volonté. Sans la volonté, ce ne sont pas encore les moyens. Mais nous accompagnons le gouvernement par rapport à ça. Donc avec les moyens de bord, nous pouvons toujours faire quelque chose. Donc, nous sommes à Kinshasa, on n'est pas d'ici, parce qu'on pourra te dire non, parce qu'on est d'ici, c'est pourquoi nous le faisons. Mais nous, j'habite Kinshasa, moi je suis à Kinshasa, je suis professeur des universités, je suis à Kisantu, je suis à Mbanza, je suis un peu partout. Mais au moins, j'ai pensé que dans mon territoire, étant natif du territoire de Songololo, je dois quand même laisser des traces. C'est pourquoi nous le faisons. Voilà. Donc, c'est déjà quelque chose. Donc, c'est ça. Okina kikala kilumingu bakidi ntangwe. Okina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Oti mama bu kwenda bana bayungene. Oti mama bu kwenda bana bayungene. Oti diluki dia mama tala munu mukiadi. Oti diluki dia mama tala munu mukiadi. Mabwidi diaka, mabwidi diaka. Yewiri mabwidi diaka, mabwidi diaka. O mama kidilu kiwoso, ila yani bakatwele. O mama sala yani bakatwele. Beto tweti tomba bakutukubikila nzila. Kadi mpasi tweti mona mu bimisa bilekwa. Keti ka bamfumu zi tweti seba za mpasi. Ni zona za kutusadisa. Nzo za nianga kwani twena. Za kututudila na zitolo. Nzo za mbi kwani zena, lwiza lwa kututumisina zo. Mu mpasi tuzingilanga. Avo wabima ku Kimpese, mu mpasi, surtout nzila. Yo kwandi lutoma kutukubikila. Yo yena grave. Bilekwa biena, kansi bu twa bia bimisina mpia. Donc, beno bamfumu lutomba moyen lwa kutukubikila nzila ya kedika. Bilekwa bingi kwani biena yeto, mafufu, nguba, wangila, masangu. Bu bia bimina mu nzila nkatu. Bamfumu, lwiza lwa kutukubikila nzila. Kidi nzila yatoma, bilekwa biabima, bi lufweti dia. Zwa nga na kenda nga na loba. Kombo na nga Ma Germaine. Biso na mboka oyo, mboka eza nango bien, mais toza na pasi ya nzela camion. Nzela camion etungisaka biso. Ata ozwi biloko ebele, moyen ya kobima na nzela wana eza te, eza ya kokufa. Bango kaka bamikonzi kuna na likolo, ndenge bakomona biso boye, baya babongisela biso nzela. Ata tosali, tosalaka fausse affaire, tokende na nzela bwatu, okobima combien de colis po okende. Mais ebongi babongisela biso nzela, ba camion ezokota, biso tozokende, tozobima, bato bazokota. Tala kaka. Mboka Mbanza Sanda. Mboka Mbanza Sanda eza mboka monene, population eleki ebele, mais toza na hôpital te, ba toilette eza te, tosumbaka na zamba. Bamikonzi babongisaka mboka te, toilette eza te, ba hôpital ekufa, bana ata bazwami kobela, faut tomema bango, tokatisa na ngambu na Luozi, mpo na kokoma mpe na Luozi, omona mpe mwana akufi na katikati ya fleuve. Tozwi peur. Ngieti teka nguba, nguba beto kwaku zingi kwani mais konisa ikutukwamisanga ya nzila. Ata beki nguba zazingi mais moyen wa hayikisa nguba, diambu dia nzila ya mbi. Donc, kifwene lwiza kutukubikila nzila. Nguba beto kwaku kopale 500 kwani tutekilanga ya nguba. Diambu dia nguba zingi. Kansi nzila kaka nde yo kaka itoma kutubebisaka, nzila. Ntoto wa madia wena kuku. Même si kunini bassin ya arachide wena baka, donc, mbadi ata zitatu wena baka. Ata kunini 30 kopale lenda baka 200. Donc, problème ya nzila kaka yena yeto. Ya mbote kieno, teta. Mono mfumu a Tona, ntekolo a Ndamba, mwana Ndamba. Yenge kieno e, yenge. Mono ngieti kamba, mono musi Bodila ngena. Ku Mbanza ko mafwa kaka ngizidi me. Dimosi dio tukulukamba, nzila ka ya Mbanza kaka ko, lubadikidi Kimbemba tii kuna Bodila. Mpasi zo zimona bisi Mbanza, beto mpe bisi Bodila, i zozo zena ye. Surtout beto ku Bodila. I mwini kio kiaki wena lomba kiwa toma mosi kubeki kio. Kimvwama beto ko kia lwakila kia madia, mia mu ntoto. Projet yo yi wena sala, donc d'accord kaka, réponse zaku za mbote kaka oti baka. E mosi mpe lukutuhoheno mama classe, minerval mia mu classe, lukutukuludeno ka toyo tolenda, diambu dia camion ka zikotanga ni ko. Bobo una toma kamba kwa batata mfumu, bakutuhohila minerval, ka tuti lenda ko. Twayikidi ko bachômeurs, bu wanga baudiana beto bo twayikidi. Diambu dia mbongo za classe mpia nkutu, bakutubambukila moyo, kani mu dimosi, kani mu dimosi. Molo miolo. Matoko ma ku hata bunga beti kutubunga. Lwiza lwa kutubaka beto bakento, batoma sosa musomo leto mwana nsuku za mi. Batoma songa na lwiza lwa kutuzola. Satu tuna twenda kwa ku nsi zozi, ndo na beto ku hata tufatikidi, vie ya mboka eza vie ya mpasi. Bakutubambukila moyo, matoko ma koko, miza makutuzola. Nkento wa mbote kwami ngena, mavanga mpe mambote, nkadulu za mbote, mvwandulu za mbote. I momo makedi yami, toto toko David, diza mono ndwandu kwa. Ngeni kwa. Mama, beti lamba nkeka nsusu beti kukokilanga, wa mwamba ye ngazi. Beto ku vata bibi toma dianga, nguba zangana ofele kwandi, ngieti tula mwamba mu musaka. Mami Yolandi, ngena ku hata Mbata Sanda. Beto mpasi kwetu mona ku hata, mpasi. Ava wadia, wenda ku bodila wasumba fufu, diambu dia beto kwaku nani bia mbi kwandi. Ah, beno ve. Mafufu mamonsono ma beto kwaku ku bodila kwa musumba. Diambu dia beto camion mpia. Watekila mpia, wakwenda kwa ku ville mpia. Luta lwa kututudila bitoilette ye bipompe. Beto maza ma nzadi, tala ku Kinshasa, bidépotoir bia bien beti kwenda mu nzadi. Zi infection zingi, donc hangina, donc pas moyen, l'hôpital balemani. Nsuka nsuka, donc kizeyi ko, Nzambi yandi kaka wa kusadisa. Hata bipompe bakututudila nlemvo, bitoilette. Saluka kwa neni na ku bisaba, ye bangulu, ye bantu. E lupitalu lwakangamanga, bu kangamene bela buna. Wenda ntete ku Luozi, tala pompe ya mpila yo bayiza kutudila kia nzadi. Kama mpe kwa mulwaka ku Luozi ko, okufi na yo. Wapi mpasi kaka. Mbongo za classe beto kwa mpasi. Si 60 ye ndambu, muna nkia katuka mu classe, ko baparents ka betia ulenda. Tala nzo ya nianga, bakutufidila matolo. E prince na kututudila vavata. Bidia mpia, donc kondima mpia. Beti kwenda ntete ku hata diankaka una tomba kondima. Ye munu kikotaka mu muntu ku nzila idilile kimbangu mbangu ya. Saka saka bitoto. Ye munu kikotaka mu muntu ku nzila idilile kimbangu mbangu ya. Sen TV Fara Fara est une chaîne YouTube œuvrant pour la promotion de médias de proximité. Sa mission est de former, informer et divertir ses téléspectateurs. Nombreux lui font confiance en l'associant à leur cérémonie. Faites la même chose, vous ne serez pas déçus. Nos services : couverture médiatique, retransmission en direct sur YouTube, annonces, événements, publicité, mariage, deuil, anniversaire, documentaire, émissions, découverte, concerts, promotion de vos clips et théâtre ainsi que le jeune talent. Surtout, commentez, partagez, likez la vidéo si elle vous a plu. Car le travail de qualité, c'est nous.